Kilamba, mbanza ya Luanda. Mu kizuwa kia mosi ya mbeji ya kanake wa muvo wa 2025. O nguvulu ya ishi ya Ngola wajikula o inzo ya kusaka pala yo wajokota. O inzo ya kusaka ishana Júlio Nyerere. Inzo ya katunda pala yo aine mu kutala hadi. Kioso kiajokota. Kifwa athu akatunda twakala mu nguvulu ya ishi ya Ngola, ayi mutala o kijikulu kia inzo ya kusaka. O kafunga ka ishi, João Manuel Gonçalves Lourenço, wambe kwila twasanguluka kia vulu kujikula o inzo iyi mukonda o muhatu wa diyala wavo dijina dia inzo ya kusaka wa mutala o kizuwa twamujikula o inzo iyi ya kusaka. O kafunga ka ishi ka Tanzania wambe kwila tunde ki twavishila mu inzo iyi ya kusaka, twamukunda o inzo iyi ya kusaka mu ola jiyana. Mudiami, kifwa o inzo iyi ya kusaka yatokala mu kuishana Júlio Nyerere. Kifwa o ishi ya Tanzania ni mwiji wose wa Júlio Nyerere twasakidila kia vulu.